Массане Ӏуйре дика хийла шун. ХӀама дий, фу деш да, могаш-маьрша? Хьажал. ДӀахьо хиннай со из фу да. Инкубатор чура кӀоригаш хьаараяьнна фуий чӀораш. Иштта, вож дӀалой кутамашта. Йоккхачо, зӀамигачо шоашта езар кальций я цунах. Цар фуъаш деча хана дӀа ма йоалий цар, дела цар. ТӀаккха кугаш лац цар, кугашта Ӏохувш кутамаш. Кегийчар а кӀоригаша шоашта езар мара яц цар. Гой шоана. Шоана парвато е, дунен а парвато, царна илица езаш. Царна добавкаш ица езаш. Жидкий кальций ица езац, кальций рыбий жир йоацаш пайда яц. ТӀаккха мел етта езац, иштта оаш фуий чӀораш Ӏотовсий. Шоашта езар цар хьаю хьал, из дар кутам. Аз цхьа бӀарг байна яхар. Из хӀара дийнахьа, почти хӀара дийнахьа ма яхка. ТӀаккха. Цунна еза-кх из. Из геттара чӀоагӀа тӀаэтталуш хул-кх из кальций, цунна эшаш кугаш лазадувл цунна. Хьа оаш уж фуъаш кхарзача а чӀораш дӀа ца кхувсаш, юха хул-кх из. Шоай кутамашта юха дӀаелла еза. Фуий чӀораш. Шоашта езачо хьалъю. Ерригаш цхьатарра лац цхьан дийнахьа. Ца Ӏохувш лу, тӀаккха Ӏохувш лу. Иштта. Гой шоана, кугаш гой хьона, гой шоана, дӀаюлхача боралга. Цхьаннахьа чуяхка, яхка йиш. Сага санна дӀалоац цар кугаш, наха санна. Гой шоана, цу дӀатӀакхаччалца чам болаш я цунна езаш. Уж ерригаш чӀоагӀа югдолаш я-кх из хӀанз. ДӀачуяла вӀаштӀехьа вон доагӀаре, вот цунгара хьаяьккхар. Гой шоана. Шийна езачо мара яц. ДӀачуваларе бакъахьа яц чу. Ели дӀачуяла. Хьачуяла, зуза. Ели, ели, нана, ели. Ели дӀачуяла, ели. Ели, ели. Ели дай, ага. Ели. Так. Ер ва Дед Мороз. Иди к Дед Морозу, ва. Дед Мороз, сен ванюха? Сен ваню, мамми дёк? Шоашта кӀаьдъяьчул тӀехьагӀа шоашта хий мел я, кхаста шоашта сагик. Бала бац, бахьа ца гӀа. Нагахьа санна кегий кӀоригаш, йоккхий кутамаш ца ле, шинне-кхаьнне оттаде деза агӀан хий. Царех дӀатӀехьа ца ю хьожа, ца йоккха ераш лета-леташ. Ераш хьогис. Ва шинне-кхаьнне хий Ӏооттадой. ТӀаккха шоай санна паргӀата хул. Аьхки. Аьхки хий Ӏийне оттаде деза, хий хувца деза кутамашта. ДӀайха хий кутамаша ма дац шоана. Кутам лергья из хий хьал ца молаш. Хьогал. Духьалденна хий ма лац цар. Из Ӏар хий кӀезига хьа мел лой, сёкха цар цу мотт тохабац. Шозза-кхозза шу хьалбеш даьлча, шун ведаргаш, аш хий чу дола хӀама йиза латташ хуле, хӀама дезац шоана, дӀайха из хий дале, цар из ма доацалга. Царна хий Ӏийне латта деза, шийла латта деза, хьагой шоана. Йоккхараш хьаараяьнначул тӀехьагӀа мара кхераш дӀачуяхац. Но ераш хӀанз-м Дед Мороза хьалчох я ераш цигара. Хьале вот. Ер ший подружкан никъ мукъа боаккхаш я ер. Хьакъ хурсиг санна, эхь ер цхьайолча хана хьал. Мишта дех. Из тӀехьа йодачун чӀоагӀа раьза я ер. ХӀанз цӀагӀара фу даьд укх боабишкас, дукха ха ма яр из, шоана дагадоагӀий из зангучас. Фуъаш ле ма даьдар цу боабишка, тӀехьа ма йижачул тӀехьагӀа. Цунах стресс чӀоагӀа хул, агӀан сага санна халахетар. Так, хӀанз юха юле нийсвенна из яхка. Гой шоана. Хьал. Иштта. Уж кутамаш яхка са. Ши фу даьд тхо, е шиъ кутам да. ТӀа аз цӀанъяь ба, мерза бе болаш житадрас. А новый, из молодой кӀоригаш укх чу хьачуяхка я аз. Иштта ворхӀ сахьат даллалехь Ӏуйрийна хьаархайт цу эзараш. ХьатӀавита кхоа юккъераш, укх чу кукча хьакхий, укх чу мел хьалкеги. Цхьацца фу да ты сден. Котам цу чехка делаш. Бяс, бяс хала чашка, бяс хала котам цу чехка фу де. Так. Мелхий ца латтари багӀа йилир. ХӀанз гези къантӀе ян сона. Юх яхкуьлен йикхир. Я ус шей очередь яда тухаш. Цхьайола кутам латац ца гӀарах, цхьайола лат жали мута кхетти. Да, бабишка са хьалтах са аш доле тац. Ши тӀакхачар лат, со букъи кхер, да, бедрик. Эггар лозавиччар ховцан, бучахьар лацес. Е, илгим аз, о Дед Мороза, е он подружками, ох, да, уза духа, уза хулерш. Хьавел оз! Тута, хьавел! Из ва са новкъост. Ер воацаш сога йиш яц. Вали, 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 вали. Вали, вали, вали. ХӀанз тха кугуштар Ӏадаьлча. Тха кугуштар, да? ХӀанз тха кугуштар Ӏадаьлча. ХӀанз цӀендан доларер. Молодец. Хьават, хӀанз хьават. Всё, вали, хӀанз вали. Тута, курикш! Тута, курикш! Молодец, молодец. Хачехтар. Молодец. Арианар кхериле ши хача. Всё. Всё, мамидок, молодец. Куйнах, луис, куйнах. О, ска бохлой бахтха. Так. Хабли хара. Всё. О, нахба. Так, бохлой бахтха. О, качка ман нахба. О, хатш можга. О, ундёх, латташ. Цани. Зангуччо. Ас ханях асук янна, о беш со ханецери. О сетка чурялатас. Цан моттер ля цал чу дела дол. Ярам да, ши хозяинах кхераш ма доли, хьаарца долаш. Аз ях тӀаккха ма кхайк цинга хас, сан кхайк фу деза, сан фу деза хьона цингар. Сан кхайк хьалдехь тослу духьунас. ТӀаккха сослу да ахьен моги. Да, къаьна кутам, мишта изди, мишта дехца гургех. Къаьна ялча цар дянт хӀанз гурахь. ХӀанз гурахь шу доакъагӀар. Кхы шу далац котам дики мехка. Хьарвал мича вод, хьаяй таба водар. Мича вод! ХӀанз зав ши кормяй. Кхы минут. Шур къуд бяб. Шур езон. Шур елиш яц цӀагӀа. ЧӀоагӀа еха ас, цхьа пел хала ашту. Из миз хьайвак, я, ас хьайзи хоза миз. Тита! Ва, тита! Зангуч! Зангуч, ялача, тита, ялача, фуна оли хьавайр, машаАллахӀ. ХӀанз узрер шеш кхала-кхала. Яхараш. Так. Мамидёк, пакет улицыгич. Тахва? Тахва, мамидёк. Халка адахтат. И, хурси. Хурси, хурси. Последний, а. Так, далее. Мелаз, яха. Да, да, я хьаца ийци. Хьа селхан. Селхан аз аш тасучхан лехт айла. Изл чох, оат лукхи. Селхан я тахан ирини, укхаз айла. Да, къош, да, тазаган. Изл чох, аз лукхир. Оат лукхазул. Так. Ой. Ани, там хьабахта безу бо, хой хьабахта лесиха. Я жо сус. Так, Ариэль Риша. Ераш хьаяц котам. Ераш яц, хьа ераш, тита, хьо арени. Дик нанхан яхам лахьан пуригиш те хайр. Вовчан аз яхам дашта са яхам. Я, не. Так, давай, хӀанз. Ераш яхаца салага да туждал, я чеби. Кок-кок са чеби. Чуть лучше, лучше, аз да, ёк, хай, айли. Из ёк, ё, цар, ё, чё, цу, юры. Ах, я. Чуть лучше. Залетят. Цкъа а деза, яман завитхи. Ва дяли мал бол топпа хьайбан деш. Аш тхьок хуларж ийза. Давай, давай, Зангуш, что ты, что? Молодец. Молодец. Ведраш шагала ухачахис. Та, е йол хьамилгиш у котама жу. Ой, царш. Ага, гойша, шей очереди хьа уху, шей. Чё ты жи ужал? Син паргӀат дукъ такъ. Шо, ер же, шеш, иш жол хьам а, ехци ху и чӀуьрги. ЦӀа хьама харцал дат аз, юхи еза, жер чӀуьргиш. ХӀаьта я юхи еза. Селхан бийсар, догдан. За ужал ведра даькъач магац сун. Начало цутучи. Заиха. Гисарика корми уж бохк. Заиха, асан шур хьаяхьи. Молодец. То цегиш. Сай кунахвы. Молодец. Молодец, Зангуч. Аш тамаш дакъ. Ма хоза хет ер жиза йолча хана, вавес хана вол дел. Ер жиза хули, со иза ху. Со мел мецели, хьамендели, ер жиза хули. Ой, алхьамдулиллахӀ, мичахь син паргӀат хух со. У йиххе кӀада дохкаш, цхьа гали озар эцта. ТӀаккха цхьа 10 гали заказар да яхаш вар. Иттам деза дар со. ХӀаьта оаха запаса цани. Нах санна эцац аз, кӀезиг эцаш хилча дукха эца дезаш хул. Йо, Ӏаьржа, рыжи, чёрная московская яхар, жи вешаш эцаш хули. Дики. Дед Мороз! Ва, Дед Мороз! Хьавел, хурсиг, хьавел. Хурсиг я эху. Геттар ахь сун эгӀазагӀач хурсиг я эхир. Тахан дац хьи. Селхан бийсан свет Ӏайваяй, газ агӀар Ӏайваяй. В расчёте дохбе бухераш юрташ шей юрташ цани. Хьал. ХӀанз мал вар хьоги веха яхацам курла же анар цу бабишка. ХӀанз дадянт хьадар боргик. Зажа гудик агӀаш лачани, кийчарцани. Яхац из агӀа никъ лел. О, яхача никъ лел яхац. Сас лел жикъир. Итай аз. Массани Ӏадика хийла, Дала догӀа долчу, массар мугӀ маьрша хийла вай везан Дела. Ара мал вар маьрша цӀа воагӀал вай. Ай, хьан пел дис? Цан тӀера. Дела мискаш. Унхош Дала ши деза маршал лолда. Ӏадика хийла шун везан Дела, беркат хилда оаз дилдача хьаман.